Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 20, 11 month, 2025 mo. De, da·aloba anga na·simana second-na house ending-rangko ra·baha, jemangan da·alni house-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen. De, da·alni isaprangko on·angna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalo de first-o na·simana 82 kal·a mo. 82 kal·a. Second-ode beta kal·ana, 95 kal·a mo. 95 kal·a. Ian na·simangna mijalode first-ode namen success ong·a, 82 on·a, na·simangna second-osa mijalode nangejajok mo. Jibongbo da·alo anga na·simangna angni isapko ra·benga, jemangan na·simang second-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo, aro saksa sakgipinna share ka·atbo mo. De, da·ode, jemandean na·simang angni isapko kal·na sikachim, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni house-ko anga skanggipa na·simana ra·benga mo, da·alni house de, second-o jemangan ra·na sika, 1, 1, 0. Ending-ode betako ra·benga, 0, 6. Da·ode, da·alni second-ode na·simang jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, mingchigni guti gapjawa mo. Maina 0-on ge·gni jokona, na·simang tari kal·na kusi ong·ode tari kal·e nibo mo. Da·alni isapode na·simang jemangan house ra·na sikode na·simang 1 ming 0-ko ra·bo. Ending de 0 ming 6 mo. Da·ode na·simang uniko single 1, 10 dake ra·chengbo. Single 1, 10 mo. Aro 06, 60. Ian dake na·sima ra·na gita man·gen mo. 06, 06, 60, double 0, 16, 61, single 1, 10, 06, 60. Iano kal·na gita na·simana mingchigni guti ong·katjawa. House ending-oniko tari kal·ode, jemangan na·simang tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen mo. De, ripengrang, da·alni second-ni house-rangde iarangan, jemangan na·simang second-ni house ending-rangko kal·na sika, kal·aibojok mo. Da·ode anga na·simana da·alni pial number-kon ra·bachenga. Da·alni pial number-ode na·simana double 6, double 1, double 7, double 9, double 9, double 9, double 0. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia double 1-ko ra·e nibo, ia double 6-ko ra·e nibo mo. Second-ode na·simang pial number ra·na sikode ra·e niaibojok. De, da·ode anga na·simana sumoi man·jani gimin ia second-kode anga walon tari donenga mo. Na·simang kal·e niaibo. Anga walo iade jumang agana nanggijagipa. Anga jumang agana nanggipako na·simana pringo first-ko taria mo. Jibongbo, da·alni direct number-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni direct number-ode betako ra·bengena. 60 mo. 60, 69, aro 51, 51, 57, 59. Ia mo. Ripengrang, unikode na·simang ia 69-ko ra·e nibo, ia 51-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na kusi ong·a, ra·e nina gita man·gen. 51. Da·ode jemangan hit number-ko ra·na sikengachim. Da·alni hit number-ko anga bon·kamio on·atna. Da·alni hit number-ode 30, 31, 36, 37, 39. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang, unikode na·simana ia 30-ko on·atenga, ia 39-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, da·alni video de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.